Oke, YouTube Rewind Manado 2020 akankah ada atau tidak? Dijawab oleh sutradara 2017 dan 18. Depe jawaban ya. Ya Tuhan, begini. YouTube Rewind itu, Kata yang tadi. Iyo, sudah, tenang. Itu YouTube Rewind itu sebenarnya tergantung dari torang, karena torang itu kan iko dari kiblat sebenarnya. Pertama, YouTube Rewind Indonesia tahun 2016. Berawal dari situ, torang putuskan untuk depe tahun depan, depe 2017, beking YouTube Rewind Manado. Karena YouTube Rewind daerah kan so ada dari 2016. Contohnya Jogja deng Semarang. Dorang so beking. Nah, torang baru beking depe 2017. Begitu dang. Nah, di situlah kayak torang apa, semangat untuk beking 2017. Oh, ada toh. Begitu lagi 2018. Oh, Indonesia ada. Berarti torang le beking. Nah, ini kan YouTube Rewind daerah ini rupa jadi semangat dang for kreator-kreator daerah untuk menunjukkan ini dang torang pe Torang pe YouTube karya. Rewind. Iyo, ini dang torang pe daerah. Iyo. Lebih tepatnya kok, lebih tepatnya kok ini daerah ini, sorry, lebih tepatnya ini YouTube Rewind daerah ini lebih mempromosikan torang pe daerah sebenarnya. Iya, iya, betul sih. Iyo, apa yang viral pa torang pe daerah, apa yang viral juga di nasional dan bahkan dunia yang sampe pa torang. Tapi ada sedikit, ada adat-adatnya dang begitu, adat daerahnya yang jadi lebih nilai plus di situ. Nah, ini sebenarnya bisa jadi panjang sih, karena YouTube Rewind tuh. Oke. Sebenarnya YouTube Rewind itu bisa dibikin, bisa juga nyanda, terserah. Ndak harus, Terserah tu daerah itu dah. Iyo, ndak harus ngana ikut-ikut fame-nya begitu, ikut-ikut depe hype, ndak perlu menurut kita. Nah, Manado sendiri kan terakhir beking ini toh, yang 2019. Iyo. Yang bukan kita yang direct, bukan kita yang apa, tapi dorang punya kemauan untuk beking. Walaupun hasilnya ya banyak, banyak yang mengkritik. Kita ndak mau bandingkan yang kita punya. Bukan kita punya juga, tapi tamang-tamang juga punya. Tapi tamang-tamang samua YouTuber punya. Kita ndak pernah mau bandingkan. Cuman ya orang-orang bisa bandingkan, nilai sendiri, no? Sorry. Mar di sini kalo kita lia, mungkin ada beberapa yang so anggapan dang, oh, so berbagi dang, oh, YouTuber lama deng YouTuber baru dang. Oh, YouTuber junior senior, kang. Kerja sama. Tapi orang sendiri-sendiri dang, begitu. Bukan sendiri-sendiri sih, lebih tepatnya. Kalo sebenarnya menurut kita, kalo misalnya memang dia ni mau, ya ndak usah paksa begitu. Contoh YouTube Rewind 2016. Sapa yang ndak ada di situ? Edozel, pasti. Karena apa? Memang dia ndak bisa dan Chandra Liow belum ada, setuju tuh. Oh, 15 kan Chandra Liow nggak ada, Bang. Oh, 15 ada. 15 Chandra Liow ada. 14 dia ndak ada. 14. 14 dia ndak ada. 14. Nah, 15, 16 dia tuh yang apa? Itu yang kita bilang tadi. Lima, 16 itu Edozel kan ada. Karena memang dia ndak bisa. Jadi, katu tetap bajalan tuh. Bagitulah sebenarnya. Cuma yang kita kecewa kwa, entah kenapa YouTube Rewind itu yang YouTuber-YouTuber Manado biking sekarang itu dong pe orientasi lebih ke jumlah views. Maksudnya, dorang beking dang optimis depe views target harus begini. Nah, itu tuh salah. Mungkin orang lia to karena daerah-daerah lain juga pe views banyak dang. Padahal ndak begitu. Kita waktu ba-direct yang 2017 deng 2018 ndak pernah kepikiran untuk views banyak, ndak pernah. Maksudnya, ya ada beking sungguh-sungguh, bae-bae. Deng depe view, ya, waktu itu katu memang torang bilang, "Semoga, semoga lebih dari 10.000." Mar ndak sangka dang, itu lebih dari 10.000. Pas langsung upload, langsung banyak katu. Begitu dang. Banyak memang. Ya, begitulah yang 2018. 2018, ya semoga dang. Akhirnya banyak juga dang. Begitu. Mar kita, Iya, iya. Kita jujur, kita nyanda kepikiran untuk semoga begini, semoga begitu. Ndak. Yang penting torang buat sungguh-sungguh, torang buat niat, dan boom, jadi. Ada konsep, maksudnya terkonsep, terkonsep dan terstruktur bagus dan Pasti, pasti. Apalagi torang pe, rata-rata itu torang pe persiapan itu sangatlah kurang, jujur, dari kita sendiri. Mar yang ini 2017 lah, yang 18 yang kurang. 2019, yang 19 lah, orang bilang memang kejar target. Iya. 19. Sama, torang le dulu begitu. Maksudnya persiapan kurang. Cuma dari torang, apa ya, torang so matangkan dulu dari depe memang konsep betul-betul torang bage. Deng katu ada plan B-nya dang. Ngana mangarti apa yang maksud? Maksudnya kan, kalo torang biking dang, ini namanya YouTube Rewind, bakumpul orang itu paling susah di dunia. Iya, betul. Bakumpul, musti kumpul orang, musti kumpul depe pemain, apalagi kan project sosial to. Maksudnya, ngana nya dapa doi di situ, men. Begitu. Iyo, ngana malah yang keluar doi. Iyo, malah kita yang keluar doi. Mar cuma kita ndak mau hitung, mar kita cuma ndak mau hitung itu karena tapi tamang-tamang laeng pasti, pasti keluar doi lagi dorang. Maksudnya doi transport, doi depe gila. Kita saja, kita saja. Dorang pe pengeluaran, dorang pe pengeluaran tabayar. Iyo, kita saja ya 2017 itu kita masih ingat sekali Bill ja jemput pa kita. Bill ja jemput dari Maumbi, coy, dari Maumbi Bill ja jemput. Aduh, kita bilang, "Aduh Tuhan, nak pernah mau lupa." Memang ke cuma tuh, cuma katu memang waktu itu kebersamaan kuat. Iyo. Kita dola rasa sih. oto, waktu kita juga dola oto, baru 2018, nah kita kan sudah ada kendaraan tuh. Jadi ya so boleh pake dang. Mar tuh 2017 itu paling paling susah. 2017, waduh. Bayangkan, hele Talia, hele Talia ada depe motor. Nah, itu kita pe pikiran waktu itu, kita bikin ini karena torang antusias banyak, samua effort dan dengan hal itu. Iyo gila ya, Pak. Dan kita juga nak menyangka bahkan bahwa mau sebanyak itu dan torang pe antusias. 2018 le masih antusias. Nah, ini 2019 ini mulai itu dah yang kita bilang tadi. Effort mulai menurun, tapi YouTuber baru punya effort yang sama dengan torang lalu. Iyo. Ngerti kan tapi maksud? Betul, betul. Nah, cuma, mengerti, mengerti, depe problem, depe problem itu yang kita bilang YouTuber baru kalah pengalaman. Jam terbang, kang. Kita nak bilang jam terbang. Hele torang 2017 itu nya ada jam terbang, Bos. Cuma kan torang belajar dari torang pe YouTube toh, maksudnya torang pe channel sendiri toh, bagaimana torang bikin konsep, bagaimana torang eksekusi, eksekusi, eksekusi. Cuma waktu itu le kan torang, waduh, sistem kerja kejar target juga, mar cuma tuh torang da rilis 2018 tanggal 30. Waktu 2017, duh, kita so lupa tanggal berapa. Oh, 28, sorry. 28 kalau yang 2017. Mar depe apa, torang sempat putar di bioskop depe tanggal 26. 26 Desember. Nonton di CGV, kang. Oh, yoi. Itu adalah, itu pencapaian terbesar yang kita rasa kita dan tapi teman-teman beking. Iya, bagus sih. Itu ngomong ada ini tuh, siapa berarti? Ada Anet kalau nggak salah. Ada Anet. Bahkan Anet sebelum juara. Iya, Anet The Voice, Anet The Voice. Sebelum juara salah satu lomba itu. Iyo. Kita nak menyangka bahwa kalau kita boleh pangge pa Anet. Itu sih yang kita Iya, iya. kita pikirkan sampe sekarang. Kita ba-chat pa depe mama. Kong Anet lagi itu udah basuara, "Oh, kita mau bale Manado, Kak." Waduh. Langsung ada peluang di situ. Pas. Oh, langsung, "Aduh, Anet mau datang." Ta langsung kan langsung basuara di grup tuh. "Eh, bagaimana ini?" Bodoh, samua rempong. Akhirnya pake, Oh, bagus sekali sih. Pake, pake Anet, eh, pake Anet lagi kata, pake apa? Studionya dari Tanta Min, Kak Andrew Palit. Bagus, bagus sekali, serius, apa, depe pas scene Anet da menyanyi itu dang memang Itu memang luar biasa. Depe sengaja torang bikin depe plot twist. Oke, lanjut begini. Ada beberapa tamang-tamang yang komen, kalau dorang bilang, "Kak, Kak, kalau misalkan torang dang subs masih kasili dang, boleh mo iko YouTube Rewind dang." Kalau dari kita sih, ngoni nyanda usah pesimis dengan subs begitu. Mengerti ndak? Begini, Bray. Atau Ada alasan lain, Bray? Kita punya alasan sih. Dorang juga, samua YouTuber lia YouTube Rewind Indonesia pasti antusias to. YouTube Rewind Global juga pasti antusias to lia YouTuber seluruh dunia ini. Depe masalah mo tatampung ndak? Nah, itu sih. Begitu dang. Hele ngoni so banyak sekali, kang. Jelas. Hele kita saja pe frame deng Dodi 2018. Torang pe frame cuma berapa? Cuma dua frame. Torang nak mau ambe banyak-banyak. Iya, kang. Yang penting ada dang, begitu. Karena Ada apa, kang? Iya, betul, betul. Yang penting ada gitu. Masalahnya tuh laeng-laeng itu mau taruh di mana? Kalau cuma mau di... Nah, sama deng YouTube Rewind 2019, ada beberapa scene yang menurut kita ada apa, kase paksa di situ. Iyo. Contoh, yang itu big box, big box. Kita nak mau bilang depe apa, tapi itu scene yang menurut kita dipaksakan di situ. Baru dance Blackpink. Itu kita yang dance Blackpink kan yang di Taman God Bless dong da take. Itu menurut kita le dipaksa di situ, terpaksa dong bikin itu dang. Itu le, kang, kalau, iyo, misalkan sem pesin terlalu kasihan banyak. Dapat paksa. Ndak, kita curiga ini cuma karena untuk beking apa, beking ada dang, untuk dipaksa untuk ada, tambah-tambah footage dang depe istilah. Padahal itu sebenarnya nak perlu. Sih nggak perlu, kang, udah, sih nak paksa. Perlu, iya, sih nak perlu. Begitu dang. Begitu, kang. Itu yang kita lia. Ada beberapa yang memang menurut kita paksa. Itu sih. Jadi akhirnya itu no yang kita balik lagi ke depe pembahasan dang. Kiapa ndak semua YouTube torang, ndak semua YouTuber dang torang pangge. Karena itu kwa, ta balik lagi. Bukan katu mau meremehkan pa dorang. Setidaknya kalau ngana sudah bagus, ngana kembangkan ngana pe channel, dan bukannya ndak mungkin dorang nak mau pangge. Itu depe inti. Iya sih. Iya. Depe inti di sini kok kompetisi mar yang ndak saling menjatuhkan dang. Kompetisi mar, apa ya? Saling membangun dang. Menurut kita jelas. Motivasi dang. Iya. Betul sih. Waktu 2017 saja ya, 2017 saja, Bray. Rata-rata YouTubers yang iko di YouTube Rewind itu di bawah 1000. Termasuk torang toh. 2017 kita. Ngoni kan ke mana sto itu? Oh, kita ada kan? Nah, ada. 2018 cuma kita deng Dodi. Ngana tidak ada. Cuma ada nga pe foto. Kita ada terus. Cuma kita ada nga pe 2017 tinggal foto kan? Ada nga pe foto dang. Oh, cuma foto, kang. Iyo, setidaknya ada foto dang toh. Itu yang kita apa, notice dang di situ. Itu. Oh, iya. Jadi, iya. Sebenarnya kalau ngana so berhasil nga pe channel itu membuktikan diri dang. Bukan ndak mungkin ngana akan dipanggil di YouTube Rewind. Iya. Contoh 2017. Artinya ada 2017 itu sapa kenal Nando? Sapa kenal Nando 2017? Ndak. Nanti 2018 dia Belum mulai fame itu dia. 2018 dia fame, torang panggil toh. Iya. Iya. Semua itu ada proses begitu. Iya sih. Semua terkiblat dari Nando sih. Maksudnya dang, sapa kok nyanda mau pangge pa ngoni mar di sini kembali lagi kompetisi dang. Kalau memang ngoni itu dang so baik dang dalam arti karya, ataupun dari depe segi apa yang namanya, subscriber dan juga viewers toh. Ya, siapa kok yang nyanda mau panggil pa ngoni nanti toh. Yang penting kok di sini bagaimana ya? Jangan sampai dang ngoni rasa terintimidasi dang. Akhirnya ngoni nyanda termotivasi, dan itu yang bikin ngoni berhenti dari ngoni pe hobi YouTube dang. Begitu sih. Karena kan nyanda sadiki yang berhenti, pasti banyak. Lantaran Kita bilang, Bray, effort banyak. Kita bilang, Bray, dorang pe motivasi itu, salah satu dorang berhenti kan biasa kerja. Tapi paling banyak yang menurut kita, kiapa dorang berhenti YouTube? Dorang pe fokus cuma doi. Dorang yang penting dorang dapat AdSense. Sekarang ngana pikir, Bray, kalau torang bapikir bagitu, so dari lama Seven January berhenti. Betul sih. Iya toh. Lihat, torang ini kan tetap swadaya kan. Tidak pernah berharap. Seven January ndak pernah dapat sponsor. Kita so dapat sponsor, jadi ngoni kalah. Ndak tuh. Ini serius. Kan kita deng Talia kan dapat sponsor dari imigrasi lalu toh. Iyo, tu lalu kita pernah lia sih depe vlog. Ah, itu. Dengan depe vlog le, dengan depe vlog sementara interview kepala dinas perhubungan, kang. Kepala dinas perhubungan kan? Dasmu. Kepala kantor imigrasi kelas 1. Kelas 1 apa? Kelas 1 Manado dang. Iya, iya, iya. Bagus komang itu, serius. Itu sebuah pencapaian menurut kita. Dan ya, kembali lagi dari yang tadi mengenai tamang-tamang yang suka mau join deng YouTube Rewind 2020, ya kembangkan ngoni pe diri karena masih banyak. Kira-kira ngoni bikin berapa bulan? Tunggu 8 bulan, tunggu Agustus. Atau bagaimana? Tunggu tu akhir, kalau mau bikin YouTube Rewind Manado, tunggu akhir tahun. Kalau biasanya sih bakumpul dulu no. Semua kan berawal dari baku kumpul, meet up dang begitu. Torang pernah meet up itu pertama itu 2000, kita itu nda ada sih, 2017 dong pernah meet up. Kong pas meet up kedua kita ada. Dan di situ udah langsung patok no, bikin YouTube Rewind. Kong no pilih kita deng Talia. Di situ ya torang susun no. Sapa-sapa kru, dan Talia juga punya orang-orang yang kita nda kenal waktu itu dan kita percaya sih waktu itu, percaya, pas baku kumpul bacerita, bacerita masuk ternyata depe ide apa, depe ini apa. Kita bukan mau puji pa dorang, mar memang dorang bagus, jujur ya. Sinta, Ray, menurut kita dorang orang-orang yang bagus gitu, punya peluang dah untuk dorang berkecimpung di industri bagini. Betul, betul. Begitu. Pas abis itu baku dapa dan bahas-bahas lainnya. Sebelum itu, apa teh, youtuber Manado MiawAug datang kan? Oh iyo. Regi. Regi datang no. Nah, Regi, nah pas Regi datang, kita le nda kepikiran dang boleh baku chatting deng dia di IG. Iya, serius. Oh, di IG? Udah baku chatting? Iya, karena ya ada sedikit apa, jadi cuma boleh di IG. Oh iya. Nah, dia chatting di IG, baku dapa. Gila, itu kwa waktu itu dia liburan ke Manado. Iyo, ada, kita ada bawa nih depe video liburan ke Manado. Kong kan torang pancing tuh. Kak, boleh tuh ba meet up, mau bacerita sharing-sharing dang, kong dia bilang apa? Ya kalau ngoni suka, ya baku kontak jo no. Oh, langsung kontak, Bos. Langsung. Langsung. Langsung, dan itu kita masih ingat tanggal 29 Desember torang baku dapa deng Kak Regi. Memang kekuatan apa? Kekuatan itu memang ada no. Orang-orang juga punya orang-orang yang luar biasa waktu itu, jadi bagus begitu. Bagus kang. Iya. Banyak, ada tuh youtuber anak kacili itu dorang da pigi, memang dorang da biking sandiri tu video dari dorang di rumah sampe dorang baku dapa deng Regi meet up kan. Siapa kote tu anak kacili baku dapa deng ngana le? Aibil, Aibil. Aibil tu? Iyo, dorang no. Nah, kita kwa, dorang katu babilang tuh, "Kak, boleh torang join?" Kita langsung ba-chat pa dorang. Kalau mau join, mari jo. Kong dia minta kita pe WA, ta kase. Kong cerita no. "Oh, Kak, di mana, Kak?" Dia cerita tentang YouTube, bacerita dong pe passion, apa segala rupa. Ya, berhasil menurut kita. Dorang salah satu yang punya peluang. Sama dang di foto ini dang ya. Masih kurus tuh, nanda, nanda. Bikin susah kan? Baru serius dorang, niat sekali. Blok. Mau kenapa ada yang MiawAug? Oh, pastilah. Siapa yang, antusias sekali. Siapa yang ndak kenal Regi ya? Kalau menurut kita orang. Iya. Siapa yang ndak kenal Regi? Somo 10 juta dia kalau sebentar le, sadiki le. Bray, dia pe penghasilan le kan menurut kita dapa tako. Iyo. Ayo. Jadi da bacerita itu dang mengenai perkembangan atau sharing-sharing. Bahkan Kak Regi bilang, "Ndak usah ngoni malo, ngoni pe subscriber berapa. Ndak usah ngoni malo." Dia sharing-sharing no, dia cerita dang dia dulu berapa subscriber, kong dia harus merantau. Dia kan sempat bilang, dia sempat bilang kan di podcast Deddy Corbuzier bahwa kalau misalnya dia gagal, dia mau balik ke Manado, bajaga toko. Oh, iya, iya, iya. Iya. Oke. Gila ndak tuh? Dia sempat kerja le di salah satu kantor, kong dia pake laptop kantor tuh, kang. Iya. Bikin semua depe proses video. Menurut kita. Iya sih. Dan ya, mungkin ini torang pe, kalau dari kita dang, setidaknya kalau kita, jujur ya, balik lagi dang pe torang pe channel ini, kita so bersyukur sekali so dapa 2000 subscriber, itu menurut kita so bagus dang. Kita so rasa thanks God karena so bisa 2000 subs. Walaupun orang-orang Manado babilang, "Alah, baru 2000 subs." Mar itu karena apa? Karena tong pe perjuangan gila, 4 tahun, Bos. Torang pe perjuangan for dapa pasar yang boleh mau setia sama deng torang sampe sekarang dang, itu. Iyo, susah, susah, susah sekali. Torang pe pasar itu susah sekali sekarang mau lebih berkembang dari, beda, bray, dari sekarang, dang. Tong pe pasar ini mungkin orang so kaweng. Iya. Kan bisa. So ada cucu dua. So ada cucu dua. Iya. Mar katu di sisi lain dang, torang tetap mengevaluasi torang pe diri, no? Maksudnya di tengah pandemi begini, iya, dang. Ngana ndak sadar toh, akhirnya torang boleh bikin video ulang. Iya, terakhir torang bikin video tentang apa? Tentang interview, toh? Interview, interview. Interview itu pikiran. Bukan. Iya. Seberapa itu pikiranmu, dang? Naik turun di bawah pusat. Iya. Nah. Iya. Maksudnya itu kan yang terakhir. 20 menit, 20 menit. Dan itu terakhir da bikin itu bulan Februari. Sekarang itu bulan, torang bikin itu bulan April. 2 bulan, coy. Vakum. Jelas. Dan torang ndak sangka akhirnya Zoom mempersatukan kita. Mempersatukan kembali. Gila, panjang sini pembahasan. Gila, gila, panjang, panjang ini. Panjang, dua part ini. Jadi dua part. Yang satu ini YouTube Rewind seterusnya, yang satu lagi mengenai perkembangan YouTuber Manado. Yap, absolutely. Oke. Jadi depe kesimpulan dari yang video yang kedua ini, yang pertama sih sebenarnya. Sebenarnya torang jangan malo, torang jangan terintimidasi dengan torang pe view, dengan torang pe subscriber yang mungkin torang waktu itu masih 100, dang. Maksudnya torang bapikir, dang, torang ni dulu pernah bagitu, dang. Mar, kalau torang rasa terintimidasi, torang nyanda termotivasi, ya torang nyanda akan berkembang. Iya. Begitu. Mar, apa? Setidaknya ini jadi pembelajaran for ngoni, no, semua. Iya toh? Iya. Ngoni lia pa torang jo, no? Betul. Torang butuh waktu 2 tahun lebih untuk 1000 dan 4 tahun untuk 2000. 2000. Ngoni pikir tiap 2000 torang nae 1000? Kan bangsat. Tiap 2 tahun torang nae 1000. Iya, kita bilang kan tiap tahun. Itu kan. Coba ada tadi ulang-ulang. Tadi kan ada bilang tiap 2000 torang nae 1000. Coba ulang. Iya, no, tiap 2 tahun, no. Oh. Memang tiap 2 tahun, no. Kan so 4 tahun. Putar ulang ini. 2 tahun. Coba ada putar ulang tu recorder tadi. Iya, no, memang butuh 2 tahun no, untuk 1000. Tadi kan ada bilang butuh 2000 untuk 1000. Coba ada ulang nanti. Ah, bodo amat. Oke. Bodo amat, anjing. Bodo amat, anjing. Thank you for Thank you for apa? Thank you so bauni torang pe keseriusan ini mengenai perkembangan YouTuber Manado di YouTube Rewind Manado. Semoga terjawab. Ada beberapa pertanyaan yang tadi sutradara Rewind 2017 dan 18 udah jawab. Mantan. Bangsat. Deng, like kalau ngoni suka, unlike kalau ngoni nggak suka, komen kalau misalkan ngoni mau berdebat, mau kritis. Jadi terima kasih yang so sampai saat ini ngoni boleh bauni torang pe pembahasan yang serius. Biasanya sih baru kali ini serius sekali. Walaupun ada sedikit depe tatawa-tatawa ya, karena torang pe model memang begini kasiang. Iya. Jangan ditaruh kira. Mar kita appreciate for ngoni yang masih bauni sampai sekarang. Iya. Kita ni tahu siapa ngoni, mar itu jadi kebanggaan dang for torang, nah. Ih, masih banyak kote yang mau bauni dang. Biar nyanda hitung 1000 atau berapa mar. Torang bangga dang dengan orang-orang yang masih setia mau bauni pa torang. Iya, biar cuma 100, 200. Torang ndak pernah, torang ndak pernah masalah akang sih. Ngoni pe view berapa, bahkan torang pe podcast cuma berapa, berapa viewers juga berapa, banyak, berapa kalah itu. Mar, makasih no so dengar pa torang selama ini, selama 4 tahun ini. Yang pendengar setia, bahkan yang tidak setia lalu pergi meninggalkan juga tidak apa-apa dan kembali lagi. Oke. Terima kasih. Thank you for watching and bye bye. Bye bye. See you next time. Yeah.